Merry Christmas ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓐꓴ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ꓿ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓴꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓯꓸ ꓓꓵꓽ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓴꓽ ꓐ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓴꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓫꓵꓻ ꓶꓻ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓬꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓦ ꓐ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓑꓸ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓗꓴ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲˍ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓣꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓓ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓓꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓧꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓧꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓙꓳˍ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦ ꓐ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓦ ꓐ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓸ ꓖꓶ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯꓸ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓡꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓶˍ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓑ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓯ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓒꓬꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓶ ꓥ ꓐꓷˍ꓾ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓳ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓶ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓒ ꓥ ꓬꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓧꓪ ꓟ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓗꓴ꓾ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓗꓴ ꓟ ꓥ꓾ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓡꓴ ꓡꓰ ꓢ ꓘꓳ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓥ ꓓꓽ ꓗ ꓧꓪ ꓡꓯ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓲ ꓗꓷ ꓐꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓗ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓓ ꓟ ꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓽ ꓔ ꓓꓽ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓔ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓔ ꓥ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓒ ꓬꓲ ꓡ ꓥꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ အနည်းဆုံး ဂုဏ်ထူး ငါးဘာသာ ခြောက်ဘာသာ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓳ꓾ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓮꓯꓸ ꓢꓲ ꓮ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓑꓶ ꓠꓲ ꓑ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓲ-ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ-ꓔꓳ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓓꓲ-ꓕꓯ ꓚ ꓚ ꓚ ꓚ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓕ ꓖꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓚ ꓚ ꓚ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓑ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ-ꓬ-ꓒꓲ-ꓡꓴ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓚꓲ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓘꓶꓽꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓙꓲ ꓖꓶˍ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓪꓯ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓲ-ꓪꓲ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓲ-ꓪꓲ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓮꓳ-ꓣꓷ ꓕꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓳ꓾ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓲ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓵ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓐꓳˍ ꓕꓯ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ ꓢꓲ-ꓑꓷ-ꓣꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓤꓰꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓟ ꓮꓽ-ꓓꓲ-ꓫꓵ-ꓠꓯ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓑ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓝꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ control every word so that he wrote exactly what God wanted written. ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓐꓴˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓳ-ꓕꓳ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓡ꓿ ꓕꓲ-ꓬꓰ-ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ-ꓬꓰ-ꓒꓲ-ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ-ꓬꓰ-ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ-ꓬꓰ-ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓡ꓿ ꓕꓲ-ꓬꓰ-ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ-ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓖꓼ꓾ ꓕꓲ-ꓣꓳ꓿ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓲ-ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ Southwestern Baptist Theological Seminary ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ-ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓔꓶ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ-ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓼ꓾ ꓒꓲ-ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ ꓡ-ꓪ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓩ-ꓡꓯ-ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ-ꓬꓰ-ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ ꓔꓴ ꓗꓪ friend of God ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓤ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓥꓳ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓩꓲ-ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓩꓲ-ꓡꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓳ ꓛꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓩꓲ-ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓤꓰꓽˍ ꓐꓯ ꓔ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ꓾ This word was only used for a person who has wealth. ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓤꓰꓽ ꓐ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓩꓲ-ꓡꓯ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓕꓲ-ꓬ-ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓤꓰꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓤꓰꓽ ꓡ ꓦ-ꓬ ꓮ-ꓪ-ꓩꓲ-ꓫꓬ ꓐꓯ꓿ ꓦ-ꓬ ꓮ-ꓪ-ꓩꓲ-ꓫꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ-ꓪ-ꓩꓲ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓫꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓫꓬ ꓢꓯꓸ-ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ-ꓣꓳ-ꓩꓲ-ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓐꓳˍ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦ-ꓬ ꓣ-ꓠ-ꓗꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓪꓯꓼ ꓥ ꓡ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦ-ꓬ ꓮ-ꓩꓲ-ꓫꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗ ꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓦ ꓓꓽ ꓗ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓰ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓤ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓓꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓐꓴˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓗꓴ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓚ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓲ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓥ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓡ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓗꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓠ ꓡꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓑ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓡꓴ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓤꓰꓽ ꓕꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓔ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓢꓳ ꓙꓳ ꓢ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓪ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓤ ꓜꓲ ꓐꓴ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓡ ꓩꓴ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓩꓴ ꓡꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓟꓶ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓔ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓔ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓬ ꓠꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓟꓴ꓾ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓟꓴ꓾ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓔ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓪ ꓓ꓿ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓩꓴ ꓡꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬ-ꓑꓲ-ꓬ ꓑ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓢ-ꓚ-ꓡꓲ-ꓬ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓯ-ꓣꓷ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓸ-ꓑꓷ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓢ-ꓚ-ꓡꓲ-ꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓬ-ꓑꓲ-ꓬ ꓑ ꓜꓴ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓕꓯ-ꓐꓯ-ꓠ-ꓗ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ 24 ꓜꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓐ꓿ 24 ꓜꓴ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓸ ꓐ 8 ꓜꓴ꓾ ꓠꓸ ꓐ 8 ꓜꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓯ-ꓣꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲꓼ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓻ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓦꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓚ-ꓡꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓫꓵ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓢ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓑ ꓑ ꓠꓲ ꓑ ꓑ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓑ ꓑ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓴ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓢ ꓟ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓ ꓢꓴ ꓫꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓫꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓯ-ꓣꓷ ꓛꓲ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓸ-ꓑꓷ ꓥ ꓡꓳ꓿ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓕꓴ ꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓥꓳ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓚ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓪ ꓐꓰ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ 6 ꓝꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓯ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓢ ꓚ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓑꓷ ꓮ ꓗꓹ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓤ ꓠꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡ ꓪ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓ so difficult ꓥ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓬꓲ ꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓳ ꓜꓳ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓐꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓬꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓪ ꓡ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓠꓯ ꓓꓽ ꓗ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓰ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓓꓲ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓙ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓙ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓮ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓫꓬꓼ ꓓꓳ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓧꓪ꓾ It's not coincidence. ꓥ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓗꓸ ꓗꓸ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓕꓯˍ ꓟ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓗꓴˍ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓡ ꓑꓲ ꓡ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓢꓳ ꓗ ꓑꓲ ꓡ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓡ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓬꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓖꓬꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓬꓹ ꓔꓱ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓑꓲ ꓡ ꓑꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑꓲ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓑꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑꓲ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓑꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓤꓰ ꓐꓯ ꓓ ꓮ ꓔꓯ ꓤꓰ ꓓ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓮ ꓑ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓓꓳ ꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓪ ꓮ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳ ꓔꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓑ ꓪ ꓠꓲ ꓟ ꓛꓰꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓒꓬꓹ ꓕꓲ ꓘꓰꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓬ ꓡ ꓣꓯ ꓛꓬ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓡ ꓔꓴ ꓒꓬꓹ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓸ-ꓑꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳꓽ ꓟꓲ ꓟꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓮ ꓗꓷ ꓟꓳꓽ ꓬꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓒꓲ ꓡ ꓓ ꓒꓲ ꓡ ꓟ ꓓ ꓠꓲ ꓒꓲ ꓡ ꓟ ꓓ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓡ ꓓ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓒꓲ ꓡ ꓓ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓽ ꓬꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪꓴ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓡ ꓐꓰ ꓥ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓡ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓚ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓰ ꓟ ꓗ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ꓾ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓡꓳ꓿ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬ ꓜꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓟ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮ ꓥꓪꓸ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓒ ꓚꓬꓹ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓔꓬ ꓐꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓫꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓝꓲ ꓫꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱ ꓑ ꓣꓷ ꓢꓯꓼ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓔꓯ in the name of Jesus Christ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓓꓰꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓢ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓖꓴ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓴ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓫꓵ ꓥ ꓫꓴ ꓛꓴ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓪꓴ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓒ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓔꓬ ꓓꓻ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓢ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓯ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓫꓸ ꓑꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓘꓹ ꓡꓳ꓿ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓑꓮꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓑꓮꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓮꓲ ꓔꓲ ꓑꓮꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓪ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓪ ꓡ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓧꓶꓽ ꓧꓶꓽ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓮ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓴ ꓡ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓪꓰ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓐ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓ ꓮ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓥ ꓐ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓥ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓐꓳ ꓟꓯ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓡ ꓐꓳ ꓟꓯ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓟꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓛꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ God answer prayer in His own way and in His own time. ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓬ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓬ ꓔ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓛꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ He was in an impossible situation. ꓟꓽ ꓒꓬꓸ ꓠꓯꓼ ꓐꓴ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓰˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓔ ꓦꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓗꓴꓸ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓚ ꓑꓶꓸ ꓡꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖ-ꓐ-ꓡꓲ-ꓡ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖ-ꓐ-ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓲ-ꓗꓷ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓠꓯ ꓠꓲꓹ ꓑ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓲ-ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓐ ꓶꓸ ꓐ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓑꓶꓸ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓖ-ꓐ-ꓡꓲ-ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓓꓳꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟ ꓐꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓒꓲ-ꓔꓯ ꓗꓪ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓳˍ ꓬꓳ-ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓫꓬꓹ ꓐ꓿ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓟ ꓤ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓒ ꓐꓲˍ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓙ ꓟꓶˍ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓒ ꓐꓲ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓜꓽˍ ꓡꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓪꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟꓯꓻ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓒ ꓐꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓟꓯꓻ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓫꓸ ꓑꓷ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓽ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓛꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓛꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓫꓵ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓡꓳ ꓚ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓒ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓪꓳ꓿ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓡ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓬꓴ ꓮ ꓐꓲ ꓬꓴ ꓮ ꓟꓲ ꓐꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓬꓴ ꓓꓴ ꓚꓬ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓐ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓡ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓢ ꓗꓷ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓤ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓘꓳ ꓐꓲ ꓡ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓡ 18 ꓘꓳ ꓐꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓡꓲ ꓲ-ꓕ-ꓣꓯ-ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓖꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓴ ꓙ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓢꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓯ ꓟ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓟꓯꓼ ꓔ ꓓꓴ ꓙ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ ꓚ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓑꓷ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓥꓳ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓴ ꓗꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓦ ꓢꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓖꓶ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓢꓴ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓚ-ꓡꓲ-ꓬ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲˍ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲˍ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓟꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓤ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓥ ꓐ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓢ ꓚ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓫꓵꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓓꓻ ꓐꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓓꓻ ꓐꓯ꓾ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓥ꓿ ꓙ-ꓘ-ꓣ-ꓬ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓬꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓓ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓟꓳꓻ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓵ ꓠꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓥ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓙ ꓑꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓩꓴꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓕ ꓑꓳ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓡ꓿ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓵ ꓠꓲ ꓥ ꓓꓻ ꓔ ꓓꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓵ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓧꓪ ꓡ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓔꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓓꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓛ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓳ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓒꓳꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓗ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓬꓲ ꓮ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓬꓳ ꓦ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ ꓦ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ The Lord is gracious. ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓒ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓦ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓦ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓳ ꓦ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓬꓳ ꓦ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓴ ꓗꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ there is no ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓓꓻꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓐ ꓙ ꓥꓪ ꓦꓬꓼ ꓮ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓔ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓴˍ ꓡꓯ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓴˍ ꓕꓲ ꓗ ꓪ ꓪ ꓡꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓴˍ ꓕꓳꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓐꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓮ ꓡ ꓟꓽ ꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓔ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓑꓳꓹ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓐꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓻ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓓꓻ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐ ꓡ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢ ꓚ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓪ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑ ꓗꓪ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓮ ꓗꓸ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓥ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓐꓲ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓒꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓠꓹ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓽ ꓐ ꓟꓳꓽ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓗꓷˍ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓫꓸ ꓑꓶꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓫꓬꓻ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓑꓬ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓻˍ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓤ ꓠꓲ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓪ ꓔ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓤ ꓠꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓦ ꓐ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓡ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓳ ꓣ ꓠ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓩꓳ ꓣ ꓠ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓒꓶ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓶ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓹ ꓟ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓒ ꓐꓲ ꓤ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓯ ꓡꓴ ꓘꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡ ꓟ ꓙ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳ ꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓧꓶ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯ ꓣꓲ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓥ꓾ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓜꓲ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟ ꓐꓴ꓾ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓐꓴ꓾ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓐ꓿ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓯ꓾ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ꓾ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ꓾ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓬ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓑ ꓪꓴꓸ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ꓾ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ꓿ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓯ꓾ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓑ ꓫꓵ ꓓꓶ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓔꓬ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓓꓶ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓓꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓡ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓡ꓾ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓣꓳ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ꓾ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓲ ꓑ ꓫꓵ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓲ꓾ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ꓾ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ꓾ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥ꓾ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓓꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓑ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓗ ꓧꓪ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓧꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓒꓰ-ꓫꓬ-ꓠ ꓥ꓿ ꓒꓰ-ꓫꓬ-ꓠ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓫ ꓑꓷˍ ꓐꓰ ꓢ-ꓚ-ꓡꓲ-ꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓐꓹ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿